Ancha Akashvani Itanagar, dungin lakap lai tarik 6 ka bajik 3 ke, roicho tulangkin Kaman lai kungsong krai mik set ka giat shi. Ura Doctor B R Ambedkar thum lawan lau kanu mo samla tifi country chipu youth homage mo phi thau kana dat la. Ura kin President Droupadi Murmu, Vice President C P Radhakrishnan, Prime Minister Narendra Modi, Lok Sabha Speaker Om Birla san ka tribute mo phi thau kana dat la Parliament Complex, New Delhi hai donga. Ura HDFC Bank Ziro, Lower Subansiri District san ka Ziro Royal Enfield Riders nak ru ne ka Gyati Takka General Hospital hai avi krun thau kana dat la. Ura ancha an voluntary blood donation camp an All India Bank ngit HDFC Bank Ziro branch hai samla na dat la. Ura East Siang District Vendors Association san ka Clean Foundation ngit van tha thau kana dat la nga ngit vai. Ura an gunglik van Pasighat local MLA Tapi Darang ka eten ka tha kana dat la. Ura to panchayat election humang tifi training session manja nga ngit vai shau mo officials chang to static surveillance team, ura flying squad team, ura ka police officials van Anini, Dibang Valley District hai samla na dat la. Ura ancha an training an wi van Sub Divisional Election Officer Lijum Ete ka lead ka tha kana dat la. Ura second phase training van presiding officials ura kara first polling officials san kang tha thau kana dat la panchayat election humang tifi Circuit House, Likabali, Lower Siang hai samla na dat la. Ura ancha an wi van Rujjum Rakshap, Deputy Commissioner cum District Election Officer ka lead ka tha kana dat la. Ura awesa Head Constable 3rd IRBn manja an wi custody hi la thau kana dat la. To nan heroin kamo shong thau ka naka checking operation Chimpu check gate le lakap lai tarik 4 rat. Ura ancha an wi van NDPS procedure gunglik Magistrate Gaelic kane ka book ka thau kana dat la. Ura Paku Taipodia Classic lau 2025 Competition Body Building Physique ura kara fitness model van kamaisa awesa kin sokang van lakap lai tarik 20 leka 21 lau 2025 Likabali, Lower Siang District a samang da dat la. Ura ancha an kang registration van to saman da dat la. Ura Civil Aviation Minister Ram Mohan Naidu ka thau tha ka IndiGo flight van shan dekat flop man shan kat cancel saman man jaun krai tha kana dat la. Ura Ministry of Textiles san ka The Master Creation 2.0 Grand Showcase India's Finest Handicraft van javan Delhi Haat, New Delhi hai tha tha man dat la. Ura ancha an event an gunglik van show mo artistic excellence jong dokin India chipuirat ura kara finest master crafts person ura kara Padma Shri thau man Shilp Guru ura ka Sant Kabir Award ura ka National Award thau man san chipui hu matan dat la. Ura country chipu youth MyGov portal nat mo edition Prime Minister Narendra Modi ka interaction program Pariksha Pe Charcha mo tha tha kana dat la. Online multiple choice question based competition man javan langolai tarik kiap mok yin kamo lau ra mo samang da dat la. Ura ancha an competition an gunglik van class 6 leka class 12 van san pha hi show mo teachers jong to ura parents jong to san ne ancha an competition lek hisa talat san mang da krai thau kata da dat la. Ura donga an som lakin Kaman lai kungsong faila nai plo ra fruit nai bajik 3 ra.